Kasur hampir habis. Ini na, Wak. Ni. Kulit ni memang bener, yo, Bah. Bah, ini kan ada lengketnyo, Bah. Kan? AC. Anu, remote ini. AC. AC. Cak remote AC tu, cak. Wah, 80% katanya. Yang sikok apa dua-duanya? Tidak, yang sikoknyo sehat. Wah, 80% katanya. Yang sikok apa dua-duanya? Tidak, yang sikoknyo sehat. Ini rombongan ini lah, kalau kata rombongan ini. Aku nak keluar ke mana-mana, semuanya nak keluar. Yang pas kejadian tuh, kronologis kejadian. Apa? Kawan aku juga dari. Kronologis kejadian? Iya. Coba jelasin dulu. Jadi, pertamo pas datang, cak mana kejadiannya datang? Pas datang tuh kan, dia tuh idak ngetok. Nah, jadi dimatikenyo, Kak, sekring lampu. Oh, sudah mati. Nah, pas aku ngintip di jendelo, aku kiro apo mati lampu, eh. Nah, cak 5 menit, "Dek, kamu tidok belum?" "Belum." "Yo, yo." "Yo sudah, rewang Ayu, Kak, rewang Ayu ngisi pulsa lampu dulu bentar." Pakai banking, pakai banking, ayo. Pas buka pintu itu, dio tuh lah di depan, Kak. Langsung didobraknyo, ke sekring hidupnyo. Langsung buka pintu kamar. Neng tuh belum sempat bangun, belum sempat nak ngerewangi aku ngisi pulsa tuh. Jadi langsung masuk? Dio langsung masuk, posisi Neng tuh lagi nguling. Mau pakai bensin di kasur itulah. Ngoceh lagi, berdebat jugo mulut samo aku kan, Kak, eh. "Kak, kamu ndak usah ribut di sini. Aku malu kau ngomongnya datang kalau RT, apalagi Kak lah pakai siram bensin kan, kelewatan juga Kak ni." "Kau melok-melok," kata dia lagi, "kau bakar pulok," dia ngomong cak itu nah, Kak. Sampai disiram jugo bawa badan aku pakai bensin kan. Disiramnyo lagi Neng tuh duo kali. Balik, oi, anjing, cepat. Lah bebaju Neng tuh, Kak, nak balik. Jadi pas dio lah ke depan pintu, eh, masih megang bensin sampai tadi. Masuk lagi ke kamar, katonyo, "Kau ndak tahu terimo kasih," katonyo, "aku yang nyelamatke kau kan dari penyakit kau itu, yo." Di, di mana nian Kak make itu? Habis itu? Nah, habis itu dia ngomong, "Kau, aku sekarang bukan nak ngertak kau bae," katanya. "Ngomonglah kau, aku bakar, aku bakar kau." Dikit nian, Kak, dari korek itu sampai ke lantai itu kan namanya bensin nyamber. Aku bemel, aku bakar. Aku tuh, ais. Semoga. Buru ya aku ngomong, aku nek pacak pelaku itu nangannya itu bakar anakku. Sepelaku selama-lamanya, tolong nian, Pak Polisi, aku orang sare. Tolong, aku kati keluarga, orang buntu. Tolong nian, Pak. Salah, salah itu jangan, Pak. Aku mau, Pak. Terakhir. Neng tuh. Dari si Neng itu. Jadi aku dak tahu dia mak aku sama dia, apa aku masih apo. Nah. Jadi aku dak tahu. Tahu-tahunya kita dapat kabar macam mana, Bu? Kapan tahu dapat kabar, dia dah terbakar. Dari siapa? Dari siapa? Dapat kabar? Dapat dari adik, dari anak aku ini, teleponnyo. Dari Nizam. Dan Tedo. Dia nelpon aku. Malam itulah? Malam, malam ni. Jam berapa? Wanci jam 11. Jam 11 malam. Oh. Tak kaget, Ibu? Hah? Tak kaget tak? Percaya, dak percaya, percaya apa? Nggak, itu terkejut tak? Kaget dah waktu itu. Terkejut. Terkejut dah. Terkejut. Kosong, nangis-nangis sama orang. Oh, kaget aku. Langsung ya, mana Ibu sudah tu? Jadi dia ke sini, ke rumah sakit. Dengan siapa? Dengan ini, anak aku ini. Oh, nah. Ya, ya. Neng ni anak berapa? Anak yang bungsu. Dari? Anak bungsu. Dari berapa saudara? Empat. Empat saudara. Tigo betino, lanang siko. Oh. Nah, itulah ceritanya ngaku dia. Tapi Ibu tahu ndak, iya, kalau Neng ini pacaran samo si ini, iya, samo siapa, si Andre itu? Tahu. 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 Sudah lama, ya, Bu? Lah lamo juga, dari tahun apa dia? Cewekan, ya, lah lamo juga. Yo, lumayan. Anggota polisi mana dia ni? Hai pemirsa Sripoku TV, jangan lupa komen, like, dan subscribe, serta tonton terus berita